Ya, bia rɛy kɛ mal, bia kɛ pɛth, bia kɛ pɛth, bia kɛ pɛth, kä kuɛ jɛ cia. Kuɛ cia kɛ nɛ kɔn ruac mɛ wee kä nɛy ti kɔn te kä Laŋken, ji̱ Laŋken, go̱o̱rɛ bä ruac kɛ kɛ la wee ca wänɛ wee ya̱dɛ kɛ kä nɛy tin kɔn la ruac kɛ kä Laŋken, tal puɔ̱nikiɛn cikɛ wee rɛy. Yɛn nɛy diaal kɔn guic yɛn a gua̱a̱n ti yɛn tin la wee jɛn kuɛ cia kɛ pɛth kɛ dɔ̱ŋ bɛ te kä ram mi te kä internet kä kɛ mi dɔ̱ŋ mi kuɛ yɛn ni nambärɛ. But kɛn pua̱ny nɛn ni kɔn kɔn la ruac kɔn kɛ kɛ kɛn pua̱nykiɛn, telephone kiɛn diaal tekɛ kä ɣɔp. Kɛnɛ mɛ mi very important go̱o̱rɛ jɛ wä ba jɛ cia. Kɛn cikɛ ka̱c raar kä Mɔtɔt. Cikɛ ka̱c raar kä Mɔtɔt ala ɣöö kɛn ka dup ɛ täämɛ. Ka dhɔr mi cɔal kɛ, ka kam mi dhɔr mi cɔal kɛ, dhɔr mi cɔal kɛ Nyambor. Ala ɣöö cikɛ wä kɛ Wee Nyääl, ka kä Wee Nyääl, ka mi diɛn kɛn Nyambor. Ɛn täämɛ ti ruac thokdan ɛ kɛn kɛ gua̱a̱th ɛ tɔt ɛ wee kɛ ben bikɛ cop kä Laŋken. Kuan nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Laŋken tin kɔn te rɛy wec ciek kɛ gaari, la̱rä yɛn diaal lär ɣöö rial a rɔ̱dun kä, kɛ ja̱l nan jäl kɛ kɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn cikɛ jiɛɛn ɛn täämɛ. Kä wänä kɛn la wä wä kɛ ko̱r. Ce̱tkɛ mëë cia liŋ ɛ ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Mabothɔl cɛ jiɛɛn panɛ jɛ. Cɛ wänä wi̱i̱ dɛɛŋ, cɛ yaŋ cɛ wänä wi̱i̱ dɛɛŋ. Wun ni ɣöö la̱rä yɛn diaal lär yɛn nɛy tin kɔn te kä Laŋken ɛn ɣöö bia tekɛ ko̱r ɛn täämɛ kä ko̱r nan bä wä kä yɛ. Ca go̱r ɛ wä jɛn ba yɛ ta̱a̱ thiir kɛ dup diaal. Ca go̱r kɛn wä ba yɛ ta̱a̱ thiir ɛ kɛn kɛ dup diaal yɛn ji̱ Laŋken. Ɛ wä yɛ gaat, ɛ la wä nɔ̱ɔ̱n ɛ gaat kɛ gua̱th tin kɔn te naath tekɛ thi̱n. Nɔ̱ɔ̱n ɛ gaat kä yɛn män wiaa kɛ mi naŋ ɛ gaat rɛy ruɔ̱mni gua̱thni tin kɔ̱kiɛn kɔn tin ŋäc yɛn kɛ. Ɛ la wä jɛn an ɛ bek kä ŋäraar ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ la̱rä yɛn diaal lär ɣöö kɛn ka dup kä cikɛ ka̱c raar kɛ gua̱n tɔ̱ nan. Information ɛmɔ, information mi tëk mi ci jɔɔc lakin ca wän ɛ ɣöö dee ruac kɛ gaat rɛy kɛ piny but ka̱n kɛ luäŋ kɛ jiäk. Kuɛ cia kä mi ti kɛ telephone direct call kɛ gaari a tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ dee jiäkni kɛ yɔ̱a̱dɛ kɛ kä. A ɣöö kɛ te jiänä ja̱l nɔnɛ jäl kɛ kɛ kɛn pua̱nykiɛn wäkɛ la ɣöö wa la̱t ni mi jiääk ɛ kɛn. Wa dhɔr wa jɛ cua̱th ɛ kɛn kä kɛn pua̱nykiɛn wa gaat wa känä. Kɛn wäkɛ la ɣöö kɛn wa gaat wa känä. Te kɔn kɛ di̱t da̱ŋ wäl diɔ̱k ti ca nääk kɛn dhɔr mi cɔal kɛ, dhɔr mi cɔal kɛ Mɔtɔr. Mɔtɔr tekɛ thi̱n tɛk kɛ dɔ̱ŋ wuni da̱ŋ wäl diɔ̱k ti ca nääk kɛn. Rɛy dhɔaaran mi cɔal kɛ i̱ Pieri Payam, ca nɛy ti cuɔp kɛ jiɛn da̱ŋ rɛw ti te rɛydiɛn kɛ män ca kɛ nääk kɛn. Nɛy ti cuɔp kɛ jiɛn da̱ŋ rɛw ti rɛydiɛn kɛ män ca kɛ nääk kɛn. Ti la nɛy ti di̱t kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱. Dɔ̱ŋ män kɛnɛ dɔ̱ŋ wuni ti jiɛn da̱ŋ rɛw dhɔr mi cɔal kɛ Pieri Payam ca kɛ nääk kɛn. Te kɔn kɛ nɛy da̱ŋ dhieec ti ca ji̱ bä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ wa̱a̱t ti wa̱a̱ kɛn pa̱nykiɛn kap kɛ bɛl ɛ kɛn ɛ la wä kɛn kukɛ la wä däär cieŋ. Ca kɛ käp ɛ kɛn kɛ nɛy da̱ŋ dhieec ti rɔ̱ kɛ män ti kath kɛn ca kɛ nääk kɛn. Kɛn ca män ti cuɔp kɛ jiɛn da̱ŋ, män ti cuɔp kɛ bäkɛl. Män ti cuɔp kɛ bäkɛl ca kɛ käp ɛ kɛn kä kɛn ca kɛ rep. Män ti cuɔp kɛ bäkɛl ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ kɛ käp dhɔr mi cɔal kɛ i̱, dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Mɔtɔr. Ala wä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ kä rep. Kä män ti tɔ̱ kɛn diaal bä kä män ti list. Ca män ca kä do̱r ɛ kɛn, ciɛ ca kä lo̱r ɛ kɛn. Go̱rɛ jɛ wä bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ti ciek kɛn te rɔ̱ wä kɛn kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ la̱t kɛ kɛn. Ala riet dee danɛ bek kɛ kɛ. Mëë ca lar ɛn wä yɛn ɛ wiaa kɛ. Na̱a̱ kä män ɛ man pa lɛ̈ɛ̈k ni män ɛ dee la̱t kɛ jɛ kɛn. La̱t kɛ jɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kuayɛ lɛ la lär yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ imän ɣöö rɛ cieŋ di̱tdɛ. Mi ci naath tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ köör ca rɔ kap kön ɛ kɛn kɛ mɛ ŋa̱ckɛ la̱t kɛ kɛn ɔ. Yɛn man ni gan cuarɛ la luɔ̱nyɛ jɔwä la ɣöö bia ben cɔɔr gua̱a̱r nan an tekɛ thi̱n. Mi luni ɣöö ŋä la̱r ni yɛ lär tɛmɛ yɛn nɛy diaal kɔn in te rɛ cieŋ a wä ni dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Walgak. Ala ɣöö tiɛtdɛ rɔ̱dun cuarɛ lɛ luny rɛɛk rɛk thil mi te thi̱n ŋä yɛn a gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca cua̱thä kɛn kɛɛliw. Ca cua̱thä kɛn cikɛ wä ni kɔat nyuɔ̱n tɛt ca cua̱thä kɛn gua̱a̱ mɔ kɛɛliw. A wä ni dhɔr mi cɔal kɛ niɛw niɛw ca cua̱thä kɛn kɛɛliw. Ca rɛy dhɔr mi cɔal kɛ luony, la kuer, la kɔat nyuɔ̱n. Kɔat nyuɔ̱n kukɛ lɛ te thi̱n. A jɛn ɛnan tekɛ thi̱n ɛ tämɛ la wä jɛn gua̱a̱r nan kukɛ lɛ te thi̱n kuk kɛn kɔm pä lany la naŋ rɛy cieŋ. Kɛ go̱r naath, ɛ la wä jɛn go̱r kɛ naath ɛ kɛn mi ca jɛ wä jiɛk kɛn ti gua̱r mi te thi̱n na̱k kɛ naath ɛ kɛn. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱rɛ wä bä la̱r kɔn yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ caap. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n kä lua̱ŋä kɔ bia message mɛ bia cia kɛ nɛ kɔn. Ɛ ɣöö kä ci lɛ cop kä Laŋken biɛtdä. Nɛy tin diaal kɔn in tek kɛ communication kɛ ga̱r tin kɔn in cɔal kɛ i̱ youth. Ŋä la ruac ni ŋän kɛ nɛy tin kɔn la nɛy ti di̱t kä nɛy ti di̱t ni thiaŋ ca telephone kiɛn ca kɛ gak. Muluni ɣöö la̱rä yɛn diaal lär ɛmɔ ɛ ɣöö naŋ a jɛ kärɔ̱dun kɛɛl kɛ pɛth. Kä kɛ lät kɔn lat kɛ kɛn cuarɛ kɛ lip gua̱thni diaal kɔn yɛn thi̱n. Ka̱cni diaal kɔn ka̱c kɛ kɛn i̱ tɛɛkɛ nɛy ti ka̱p kɛ kɛn i̱ kɛ ba nath ba kɔc nyuɔ̱ɔ̱r i̱ kɛ kɔn kumɛ ɛ ka̱c. Ala wä jiɛn ca̱p in ca lat ɛ kɛn ca wä ba nath la nɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kä la i̱ video ba nyuɔ̱ɔ̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä kumɛ jɛn i̱ cɛ ca bi cɛ kɛ jiäk kä cɛ kɛ käp rɔ kɛn. Thok nath kɛ ruac kɛ nɛy diaal kɔn ciɛ nɛy ruac thil ram aŋot tekä. Nɛy diaal kɔn cia nɛn ti la ruac kɛ kɛ mi cia na cia kä nɛn ca kä ni wä raar ɛ kɛn cikɛ la ŋot tekä. La kɛn ka wä naŋ kä kä ba kä wä na kɛn. Information ama report mi full mi go̱o̱rɛ wä ba ka̱m yɛ kä bia tekɛ ŋäc thi̱n wä yɛn caap. Cuarɛ jɛ lɛ go̱o̱rɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ bia tekɛ loss mi di̱i̱t mi lät yɛn. Kɛ kui̱ nɛn ɛ te nɛ kɔn tekɛ thi̱n mi cɔal kɛ ca yɛ kulɛ ka̱m däär ɛ kɛn. Mi nuni wä jɛn puɔ̱nydɛ a raan ci la luny jɔk wä tɛkɛ mi ci ruëë cäŋ thilɛ cieŋ mi luɔc yi thi̱n. Thilɛ cieŋ mi loc ithin ti ti kɛn kɔn nɔŋä raar kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti dɛ mɛ ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛn report ɛn nɔŋä kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ wa wëë kä Laŋken. Kä yɛn nɛy ti kɔn te kä East Africa gua̱a̱th diaal kɔn te yɛn thi̱n mäni yɛn nɛy ti kɔn te kä Juba bä. Mi te ran kɛ communication kɛ ji̱ Laŋken ko̱r nan jɛl kɛ kɛ ko̱r mi ca ca rial kä kɛn ɣöö jɛn ba dhɔr ba wä ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. Kä jɛn puɔ̱nydɛ ci di̱n ɣöö ba juac wä cua̱th ɛ kɛn ko̱ ca ŋäc te mɛn lɔw ca nhɔk ba juac kɛn ba kä cua̱th kä ma liɛp kä mɔ kɛn lakin kɛn pa̱ny kɛn go̱r kä jɔ̱ ba ta̱a̱ thi̱i̱r ba la̱t ɛ kɛn. Kɛ ɣöö jɛn ba gaat ba na ba kä nääk kɛn wä yɛ gaat gua̱n ti kɔn a thieek kɛ na ba nyɔk kɛ mɛ ba repeat again and again. Ɣöö lat ɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö na kä yɔ̱n anɛ kɔn kä ti ti kɛn kɔn a nɔŋ a raar bä rɔɔdä gaat ran tämɛ kä bä luny kä yɛ. Tëëkɛ ti kɔ̱kiɛn ti go̱o̱rä ɣöö bä bɛ lat kɛ gua̱a̱th tɔɔdɛ wee kɛ ben ɔ tin kɔn mi go̱o̱rä ɣöö banɛ lat in täämɛ kɔn nɛy ti kɔn te lät. Mi la lär nɛ yɛ ɛn ɣöö jɛn kɛ nɛ kɔn tëë mi lat kɛn jɛ kɛn a thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t ŋa̱thɛ jɛ. Ɛn ɣöö nɛ kɔn tëë mi lat kɛn jɛ kɛn dup diaal in kɔn jäl kɛ kumɛn tämɛ kɛ däär. Kɛnɛ gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat lɔɔk kä ciɛ gaat nuääri tin kɔn tin ja̱a̱l kɛ kɛ kɛn. Yɛn i̱ tin kɔn i̱ ŋäc yɛn kɔn anɛ rɛy lɔɔk rɛy lɔɔk kä mi nan di̱i̱tɛ. Rɛy lɔɔk kä mi nan jɛn di̱i̱tɛ mi nuni ɣöö yɛn wä yɛ rɔ̱dun kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱tɛ mɛ nɛ kun ciɛ gaat kun ka̱n yɛ pal ya̱a̱ kɛn. Kä kumɛ dun anan tɛɛr ko̱r kɛ kɛ känɛ ria̱a̱k känɛ yɛ pal ya̱a̱ yɛn caap lat kɛn mi bi yɛ jakä jɛn ba yɛ free completely rɛy kä mi jiɛn an te yɛn thi̱n. Ɛ jɛn nan a lat kɛ lakin yɛn i̱ tin kɔn i̱ la caap te dumni tiee rɔ̱dun. Jɔl a inɛ lar a yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kuoth mal a ku te kɛɛl ikɛ yɛ bä luny raar kɛ kui̱ la̱t ba den nɛ mɛ information mi pɛth ɛlɔ̱ŋ ka wëë kɛ nɛ kɔn. Bye.